Mejuah-juah man banta kerina nande bapa turang ras senina i ja pe kita ringan paksa genduari. Erpengarapen kal aku, i bas paksa genduari enda kam kerina lit i bas kejuah-juahen. Silanjutken kerna turi-turin Pawang Ternalem edisi si peduaken. Ras man bandu si langa megiken edisi si pemena, banci inenndu linkna i deskripsi. E maka seh me Pawang Ternalem i kuta Jenggi Kumawar. Langsung me ia ku rumah penghulu Jenggi Kumawar. Perbahan datna berita, sibayak Jenggi Kumawar rusur ngalo-ngalo kalak singgah i kutana, guna erberngi i kuta e. Seh kenca ia i rumah penghulu, erlebuh me Pawang i teruh nari. E maka reh me sada si nguda-nguda si seh kal jilena i datas ture rumah, si tergelar Beru Patimar. Ras sengget me Beru Patimar janahna erlebuh nandangi nande ras bapana. Perbahan i lebe-lebena idahna sekalak dilaki si seh kal mbiringna, ras bukna pe seh kal serbutna. E maka reh me penghulu ndahi Beru Patimar. Pawang Ternalem pe langsung mbere salam hormat. Sentabi raja, aku Pawang Ternalem si sekalak pengelana. Mindo tolong gelah alu keriahen ukurndu, iberendu aku numpang erberngi i rumahndu enda. Perbahan si ateku ndarami bibiku i kutandu enda. Bagem nina Pawang Ternalem. Reh me nina penghulu, mari nangkihken ku rumah. E maka ilebuhna me ndeharana. Reh nina, enda ndeharaku ras enda anakku si tergelar Beru Patimar. Ras isalami Pawang Ternalem me ndehara raja e. Tapi Beru Patimar labo nggit isalami, ras lawes me ia ku bas rumah. Rumah penghulu Jenggi Kumawar biasana jadi ingan kalak singgah erberngi, nandangi kalak pengelana ras perlanja sira. Pawang Ternalem pe lalap terbayang-bayang nandangi rupa Beru Patimar si seh kal jilena. Berngi e pe mesera kal tunduh perbahan nginget-nginget Beru Patimar. Terkuak kenca manuk, Pawang Ternalem pe medak ras nampati juak-juak raja e, naka ranting man perdakanen. Tapi megati me Pawang Ternalem natap Beru Patimar alu sinik-sinik. Beru Patimar terkuan kal sada si nguda-nguda si seh kal sombongna i kuta e. Si e kerina perbahan ia sada-sadana anak penghulu. Ras rupa si nibabana pe seh kal bage jilena. Jadi wajar saja kerina anak perana rate ngena nandangi Beru Patimar. Dung kenca Pawang Ternalem nampati juak-juak raja, ibere Beru Patimar me Pawang Ternalem man, salu ingan pelangkah biang. Ras megogo me ate Pawang Ternalem kerna iperlakuken anak penghulu bali ras rubia-rubia. Kudungenna nakan ndai pe labo ipanna, ras iberena me nandangi asuh-asuhen penghulu. E maka lawes me Pawang Ternalem guna ndahi bibina. Perbahan datna berita bibina tading la ndauh i kuta e. Berkat me ia ndahi bibina ngelewati kerangen ras juma-juma. Seh kenca ia i rumah bibina, tersengget me seninana si tergelar Ndaram. Perbahan reh me sekalak dilaki ku rumahna si seh kal biringna. Reh me nina Pawang erbelas, "Ola kam mbiar, aku enda Pawang Ternalem," bage me nina. E maka ku rumah me ia njumpai bibina, ras iturikenna kerina turi-turin kerna kegeluhenna. E maka megogo me ate bibina. Terlebih-lebih bibina pe mbaru denga itadingken perbulangenna. E maka Pawang Ternalem pe tading me i kuta e ras bibina ras seninana. Kerina kalak nen Pawang sada jelma si seh kal biringna ras seh kal mejinna. Si e kerina perbahan tambar si bere Datuk Rubia Gande. Segedang-gedang wari dahin Pawang ndarami tengguli i tengah-tengah kerangen, ras idayaken nandangi perlanja sira si singgah i kutana. Kerehen Pawang Ternalem i tengah-tengah keluarga bibina pe maba perubahen. Perbahan tengguli si idayaken Pawang melala kalak si ndaramisa, ras ekonomi keluarga e pe tercukupi. Setahun enggo ndekahna Pawang Ternalem tading i kuta bibina. Terbegi me berita nandangi Pawang Ternalem kerna penghulu Jenggi Kumawar erbahan sada sayembara. Sayembara e ibahan guna nambari anak penghulu si tergelar Beru Patimar, si enggo hampir setahun sakit, tapi lalap la madan-madan i bas penakitna. Ras tambar si banci erbahanca madan penakit Beru Patimar, e me kapken tengguli lebah si lit i tepi kuta Jenggi Kumawar, si tergelar Tualang Simande Angin. Sayembara e ibahan ise saja ngasup si nambari Beru Patimar i bas penakitna, ia pe ijadiken perbulangen Beru Patimar. Perbahan ia enggo nyelamatken Beru Patimar i bas kematen nari. E maka endap ia ibere raja imbalna. Tualang Simande Angin e seh kal ganjangna, ras terkenal angker. Kerina anak kuta sada pe labo pang ngelewati Tualang Simande Angin. E maka ersura me Pawang Ternalem ngikuti sayembara. Tapi bibina labo erkeriahen ukur. Perbahan enggo nterem anak perana si ngikuti sayembara, ras sada pe labo selamat. Tapi sekali enda tekad Pawang Ternalem enggo bulat guna ngikuti sayembara. Si e kerina perbahan kuah atena nandangi Beru Patimar rikut ngena atena. E maka, berkat me Pawang Ternalem ras seninana Ndaram ku rumah Penghulu Jenggi Kumawar guna ngikuti sayembara. Seh kenca i rumah penghulu, iturikenna me nandangi penghulu kerna sura-surana nangkihi Tualang Simande Angin. Ras raja pe erkeriahen ukur kerna sura-sura Pawang Ternalem. Tapi raja kurang yakin nandangi Pawang Ternalem, perbahan kerina kalak si ikut sayembara sada pe labo selamat. Padahal si ngikuti sayembara e pe labo kalak sembarangen, tapi Pawang Ternalem teridah sekalak si mbiring ras seh kal mejinna, e me erbansa raja kurang yakin. Berkat me Pawang Ternalem ku tepi kuta guna muat tengguli i Tualang Simande Angin. Tapi Ndaram labo ikut. Perbahan Ndaram mbiar ku teruh batang tualang e. Perbahan terkenal angker, e maka Ndaram mulih me ku rumah. Tengah berngi bulan pe seh kal terangna i teruh batang Tualang Simande Angin. I sekeliling Tualang Simande Angin e, melala tengkorak jelma si ndabuh ngikuti sayembara. E maka ibuat Pawang Ternalem me tulang benang ara, ras ibenterkenna me ku datas Tualang Simande Angin, ras mulai me Pawang Ternalem manjar-anjar nangkihi batang Tualang Simande Angin. Tapi lenga kenca seh ia i datas Tualang Simande Angin, reh me angin si kaba-kaba si seh kal mbelinna rembus. Erbansa Pawang Ternalem pe ndabuh ku teruh. Tapi perbahan pemeteh si bere guruna, Pawang Ternalem pe ndabuh bagi bulung-bulung, manjar-anjar ndabuh ku teruh. Seh kenca i teruh, pepiga-piga kali ka Pawang Ternalem nangkih, tapi lalap ndabuh. E maka erbelas me Pawang Ternalem, "O kam bibi si Jere Nguda, reh kam, sampati sitik aku," bage me nina. E maka reh me bibi si Jere Nguda, "Sekali enda ilebuhndu aku alu la erjanji. Kai kin ndai atendu maka ililundu aku?" bage me nina bibi Jere Nguda. "Sentabi bibi, sekali enda perlu kal aku penampatndu." E maka seketika bibi Jere Nguda nangkih ku Tualang Simande Angin, ras isapana me angin si kaba-kaba. E maka Pawang Ternalem pe nangkih ku batang Tualang Simande Angin. Seh me ia ku pucuk batang Tualang Simande Angin, ras kundul me ia i dahan batang Tualang Simande Angin. Ibuatna me surdamna ras itiupna me surdamna i datas batang Tualang Simande Angin, i tengah berngi si seh lingona rikut bulan terang i kuta Jenggi Kumawar. Sora surdam e pe seh kal lengetna, erbansa kerina anak kuta e pe enggo sinik ras melala kalak la tergejap ngamburken iluh. Tersungkun-sungkun me anak kuta e, ise nge ndia si datas Tualang Simande Angin. Sora surdamna seh kal lengetna erbansa pusuh meriso. Lit ka deba kalak erbelas, uga pe ia anak melumang, ras kegeluhenna seh kal menda serana. Pawang Ternalem pe terus niup surdamna, janah itatapna me ku kendauhen, teridah kerangen ras deleng meganjang, paksa ersinalsal bulan. La tergejap, mambur me iluhna. Nginget-nginget taktak kecibelenna, ilahirken jadi anak si maba sial, ras anak melumang. Berngi si sendah enda Pawang Ternalem labo mbuat tengguli. Berngi si peduaken pe nangkih ka me Pawang Ternalem, ras icupna ka me surdamna. Tapi berngi si sendah enda pe ndarat me Beru Patimar i bas rumah nari. La tergejap mambur me iluh Beru Patimar, janah tersungkun i bas pusuhna. Ise nge ndia anak perana si datas Tualang Simande Angin enda? Kerina anak kuta e ngamburken iluh megi sora surdam Pawang Ternalem. Wari si peteluken pe bali ras wari biasana. Anak kuta e pe kerina enggo tertima, tengah kesain si lingo, nimai sora surdam Pawang Ternalem. Tapi sora surdam si sekali enda labo bagi sora surdam si biasana, tapi sora surdam erperang. Sora surdam enda gunana ngelawan si njaga tengguli ari nggeneng, batang Tualang Simande Angin. E maka, erperang me Pawang Ternalem guna mbuat tengguli, ras isampati bibi Jere Nguda. Si Rimo pe ilebuh Pawang Ternalem guna njagasa i teruh batang Tualang Simande Angin. E maka dung kenca erperang, Pawang Ternalem pe buatna me tengguli e ras ibabana ku teruh. Anak kuta e pe kerina kemamangen kerna sora surdam e, ras kerina kebiaren kiam ku bas rumah. E maka wari si pagi ibaba Pawang Ternalem me tengguli tualang si mande angin, enem tongkap tengguli ras dua ndiru cambang ari nggenang, janah iberena me nandangi raja guna nambari Beru Patimar. Ras kerina anak kuta reh ku rumah raja janah tersungkun-sungkun, ise ndia si niup surdam ndube ras mbaba tambar Beru Patimar. E maka reh me nina tua-tua adat, "Digan reh sangkep nggeluhndu, ntah kin anak berundu, guna ngarihken perjabunndu?" E maka reh me nina Pawang Ternalem, "Aku anak melumang, ras keluargaku pe ndauh." E maka mindo ia nandangi raja, gelah mindo tuah nandangi nini bulangna, e me kapken Datuk Rubia Gande. Aminna reh berat ukur penghulu njodohken anakna ras Pawang Ternalem, tapi raja pe labo banci erpenulak. Perbahan raja enggo ersumpah ras erjanji. Terlebih-lebih Pawang Ternalem enggo nyelamatken anak raja i bas kematen nari. E maka berkat me Pawang Ternalem ndahi Datuk Rubia Gande ku Sampuren Serenggani mindo tuah. Seh kenca i Serenggani, ituriken Pawang Ternalem me nandangi Datuk kerna sura-surana pejabuken bana ras iturikenna kerna turi-turin perjumpanna ras Beru Patimar. Tapi Datuk pe sinik la lit belas-belasna, erbansa Pawang Ternalem pe was-was. E maka tersungkun me Pawang Ternalem, "Engkai kam maka sinik? Ntah kin kam la setuju nandangi aku erjabu ras Beru Patimar?" Reh me nina Datuk, "Labo bage, kerna wari ketebuhenndu ras Beru Patimar la serasi. Adi tetap ipesadaken, labo ndekah perjabunndu e. Uga pe lit salah sada ku kematen. E maka gelah si e ola terjadi, kam harus ipangiri ras kulandu harus ibersihi i namo Sampuren Serenggani. Pitu wari pitu berngi dekahna. E maka ilatih Datuk me Pawang Ternalem ketahanen i bas namo. Segelah banci ilewati pitu wari pitu berngi i bas namo, guna mbersihi kulana si mbiring ndube. E maka kenca Pawang Ternalem enggo terlatih ketahanen napas, e maka imulai me ritual pembersihen kula. Tapi adi ritual gagal, e maka Pawang Ternalem pe labo selamat. E maka alu sura-sura si mbelin ras latihen si tutuhu guna ndatken Beru Patimar, e maka Pawang Ternalem pe ngasup ngelewati si e kerina. Dung kenca seh pitu wari pitu berngi dekahna, ndarat me Pawang Ternalem i bas namo nari. Seketika kulana berubah. Si ndube mbiring ras bukna pe serbut, gundari enggo jadi sada anak perana si seh kal jilena. Ras ayona pe bersinar-sinar, mbaba aura ketampanen. Enca si e, e maka ipangiri Datuk me Pawang Ternalem. Enca dung kerina ritual si nilewati Pawang Ternalem, e maka mindo tuah me Pawang Ternalem nandangi Datuk Rubia Gande, bage pe nandangi bibi si njeri nguda ras si rimau. Dung kenca e, Pawang Ternalem pe lawes nadingken Serenggani guna ndungi perjabun ras Beru Patimar. E maka tersengget me kerina anak kuta e kerna kerehen anak perana si seh kal mbestangna, ras rupana pe seh kal jilena. Ras tersungkun-sungkun me anak kuta e kerna Pawang Ternalem si enggo berubah jadi sada anak perana si seh jilena. E maka Beru Patimar pe jatuh ati nandangi Pawang Ternalem. E maka ibahan raja me kerja mbelin. Ras kerja perjabun Pawang Ternalem ras Beru Patimar, pitu wari pitu berngi ndekahna. Ras i je me Pawang Ternalem ras Beru Patimar njayo ras idup bahagia. Endam ia nande bapa turang ras senina kerna turi-turin Pawang Ternalem ras Beru Patimar. Aminna pe turi-turin enda mungkin la seri ras si pernah begikenndu, mungkin lit ka kemiripen, si enda kerina perbahan lit erbage-bage versi. Mungkin enda salah sadana. Turi-turin enda pe lit ikataken pertuhuna, perbahan lit jejak penadingen sejarahna, e me kapken sumur tua si lit i kuta Jenggi Kemawar, Kecamatan Selesai, Kabupaten Langkat. Bujur kukataken man bandu nande bapa turang ras senina, si enggo isempatkenndu ngikuti turi-turin enda. Mari sikembangken channel enda alu itekanndu tombol subscribe-na si warna megara, ras i-like-ndu, ras ibagikenndu ku teman meriah, gelah turi-turin enda banci rembarna. Rirang-rirang gumpari, gumpari meruah-ruah. Sirang gia kita genduari gelah sirang mejuah-juah. Sai mara ku rumah tendi. Sibar endam kata kubelasken, bujur ras mejuah-juah kita kerina.